Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei lăm tơdrong arih, blŭ truh tơ lu bơ̆n đei pŭ iŏk minh tơdrong kiơ noh mă ưh kơ đơ̆ng lu bơ̆n pơm, minh tơdrong đei hơtŭt 'bơm dih băl mă ưh kơ đơ̆ng bơ̆n pơtơm pơm ăn. Đei tơdrong pŭ iŏk mă ưh kơ đơ̆ng bơ̆n pơm, đei pŭ tơdrong trăp yua kơ bơ̆n đei măt tơ noh, yua kơ hlôh tơdrong noh, dah kư̆m đei bơ̆n ưh kơ wă lăng đĕch tơdrong noh. Lăm dôm lu tơdrong thoi noh, tơdrong đơ̆ng lu bơ̆n pơm noh gô wer weh, pơma pơdŏng kơdih, dah jet kơdih: Yua kơ kiơ noh jơ̆ inh? Mă lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei ră roi ăn kơ lu bơ̆n mơ̆ng tơdrong hơmon kơ minh 'nu bơngai drŏ kăn đei drơ̆ng pŭ iŏk gah tơdrong ưh kơ đơ̆ng sư pơm. Păng đơ̆ng tơdrong noh jing pơih ăn dŏng pơklaih kơ minh pôm hnam dơnŏ truh tơgăn tơdrong tuh pham. Năr 'nâu, năr 11 khei 2 sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih kơ̆l 'bai: Jơhngơ̆m hiôk pŭ iŏk tơdrong trăp. Thoi noh, dang ei ih athei tơchĕng lăng wă pơm liơ? Samuel 1 chăl 25 trong 17. Kon hơlơ̆p tŭn pơih 'măng, kơdâu mơ̆t, măt sư prah hiôk. Mĕ ơi, lu sư pơih 'măng jang teh đak ăn kơ kon mơ̆t hŏk bơih âu. Kon đei 'bôh lăm email hla bơar pơdrơ̆ng đơ̆ng bơngai sek tơlang. Ô hiôk dêh, jơhngơ̆m inh 'nă hal yak năm lĕch tơ kon. 'Bôh kon đei jơhngơ̆m hiôk chơt, inh đei nơ̆r pơma: Na kơmăng hei kon pơm kơ mĕ hiơ̆k pơngơ̆t dêh. Kon drŏ kăn inh dơrăng dơ̆ng kơtă 'bơ̆t 'măng huay lăng tơ inh: Băt kơ thoi noh, kon ưh kơ roi wă kơ mĕ huay kơ hiơ̆k pơngơ̆t. Nơ̆r pơma noh druh kiơ̆ inh dôm năr hloi. 'Blŏk kơ đei jơhngơ̆m hiôk kơplah dơ̆ng hơdai 'bok bơtho dơ̆ng tơ lăm sơlŭng đak pơm batem tơgŭm kon drŏ kăn inh môch tơ đak tơtŏ, inh đei pơsĭt lăm jơhngơ̆m nơ̆r 'bok bơtho athei: Ih gô hơdai Tường Vi yak năm hăm đon lui mon 'nâu ih. Mă lei đơ̆ng rŏng kơ minh 'măng krao khan hăm jơhngơ̆m sơngon đơ̆ng kon krê ưh kơ đei wă hŏk yua kơ đơ̆ng đei jĭ hơbuh Covid, inh đei jet kơdih inh: Inh hăm wă đei jơhngơ̆m pran jur tŏk hăm tơdrong arih wei rong kon? Inh ưh kơ đei pơ̆n nuih păng mơn kơ jơhngơ̆m ngĭl ngŭl. Tơdrong roi hơmon kơ bơngai drŏ kăn Abigail, nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei roi lăm Samuel 1 chăl 25 pơm kơ inh đei tơtăm kơ tơdrong tơchĕng inh. Kơplah đei tơdrong kăl păng krê dêh kơ adrĕch adrung đơ̆ng klo sư, noh jơ̆ Nabal, Abigail iung pŭ iŏk tơdrong 'nâu trŏ kơ bơngai tơm lăm hnam dơnŏ pŭ iŏk. Bơngai tơ'bưh bơwei tơdrong rơnŭk rơnua, bơwei tơdrong arih rim 'nu lăm hnam dơnŏ. Đei minh 'nu bơngai đĭch roi ăn kơ Abigail akăn Nabal: Thoi noh, dang ei ih athei tơchĕng lăng wă pơm liơ, yua kơ gô đei tơdrong răm truh kơ yŏng tơ'ngla lu nhôn păng kư̆m truh kơ hnam dơnŏ ih. Yŏng tơ'ngla khĕnh dêh, ưh kơ đei bu pơ̆n pơma kiơ hăm sư. Samuel 1 chăl 25 trong 14 trong 17. Mơ̆t yak năm lăm tơdrong 'mon nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei chih, inh đei mơn kơ tơdrong pơ̆n nuih đơ̆ng Abigail đơ̆ng tơdrong sư hơmet adrol kơ wă tơƀơ̆p hloi 'nâu, đơ̆ng tơdrong sư proh hơmet, klah song tơdrong jang, wơ̆r thŏng nan hnam tơnŏ lĕch hlôi kơ kial hơbŭt đak poh yă. Abigail hăt hot iŏk 200 tŏ tơpei ƀĕng, ƀar kơthŭng akar sĭk hơmu, 'nhĕm pơđăm tŏ triu pai sĭn bơih, pơđăm kơthŭng phe ƀa mi hơdrĕng, 100 hơiĕ plei hơmu, 200 tơpei ƀĕng plei hơra kro, sư hơtŏk tơ rŏng aseh iĕ. Trong 18. Abigail kơtơ̆ng tơdrong noh tĕnh dêh, drơ̆ng pơm tĕnh hloi. Tôm tơdrong 'nâu truh ưh kơ đei thar truh đĕch mă đơ̆ng đunh sơnăm bơih, sư lui gơnang kơ Kră Yang, đei lăng ƀôh Kră Yang pơm tơdrong mơsêh kơ adrĕch adrung sư. Tơdrong 'nâu đei tơƀôh tih dêh sĭt thoi Đavit: Apinh 'nĕ jô̆ yo kơ đĭch đam ih âu. Kră Yang tơpă gô ăn kơ teh đak pơtao ih kơjăp sot. Yua kơ ih wang tơblah hơdai hăm Kră Yang, păng đĭ lăm chăl arih ih ưh kơ đei ƀôh minh tơdrong răm kiơ. Trong 28. Kư̆m nhen thoi sư đei krao apinh: Hơpơi rŏ kơ ih huay kơ tơtăm dah jơhngơ̆m ưh kơ hiôk, yua kơ đei tuh pham mă tơdrong ưh kơ đei pơm 'mong kơ kơdih akâu. Layơ Kră Yang ăn kơ ih đei pŭn hiôk apinh 'blŏk kơ inh. Trong 31. Đơ̆ng rim kơ chư lăm sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei pơm kơ jơhngơ̆m inh 'blŏk. Jơhngơ̆m lui ngeh kơ Ƀok Kei-Dei đơ̆ng Abigail đei dŏng pơklaih đĭ đăng bơngai lăm hnam tơnŏ sư. Păng kư̆m tơgŭm Đavit huay kơ đei tơblah truh tơ đei pham lĕch sĕch pơchah đơ̆ng lu bơngai ưh kơ đei tơdrong yoch kiơ. Lăm jơ phŭt noh inh sơtơ̆p kŭl tăng huay kơ tơchĕng trŭt tơ rŏng, krao khan rơ̆n re hloi: Kră Yang ơi, kon ưh kơ kơdŭn tơ rŏng, kon oei 'maih wă yak hơdai hăm kon drŏ kăn kon lăm tơdrong hiôk chơt dah sơngon, wă kơ hăm kon drŏ kăn kon đei lăng ƀôh tơbang ti 'lơ̆ng rŏ ih. Kon apinh ih mơnat kơ kon kơplah đei jơ phŭt kon rơdu lăm đon lui, đei hiơ̆k pơngơ̆t hiơt bơih kơ tơdrong pơgơ̆r ih. Jơ 'nâu kon lui ngeh kơ Ƀă ăn kơ kon đei jơhngơ̆m pran. Na Ƀok Kei-Dei ling lang tơpăt, kon drŏ kăn inh năm hŏk tơ ataih đei brŏk ngôi tơ hnam lơ wơ̆t, păng đei minh 'măng ƀôh kon drŏ kăn inh mơ̆t tơ lăm hnam. Mĕ ơi, kon 'maih pơma dơnuh hăm mĕ tŏ sĕt hăm gơh ưh? Inh ƀôh hlĭch dêh. Ô kon, tam mă tep a? Kon hăm khul hŏk pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei sơng iŏk sơnăm 'nao 'nao đang, inh đei gleh lap tŏk tơ giơng, mơ̆ng rah kon drŏ kăn roi: Kon gô mĕ đơ̆ng hei bơih, 'maih pơma dơnuh hăm mĕ. Inh praih kơ đơ̆ng tep hloi. Lăng tơklo inh sư lap oei tep, inh pĭt ŭnh lĕch đơ̆ng anih tep. Đơ̆ng rŏng kơ tang pơ'lơ̆ng 'măng, inh ƀĭch hloi lăm anih tep kon drŏ kăn inh. Ƀôh sư su khăn truh tơ kang, inh kư̆m su khăn hơdai hiôk lăng tơ kon kơplah đei ŭnh hơdah, inh gô sư wă pơma kiơ. Na đei pơma tŏ sĕt đĕch, đơ̆ng sư hŏk tơ ataih dôm kơ proh hơmet kơ tơ sơnăm tơ anăp, inh hơiă kơ sŏk gĕnh kơjung kon inh, oei krao khan lăm jơhngơ̆m păng apinh hloi: Mĕ krao khan hăm kon ưh? Inh rôp kơjăp ti iĕ rơmuăn tơtŏ đơ̆ng kon drŏ kăn inh păng krao khan lăm kơmăng noh. Na inh lăng tơ kon drŏ kăn inh, inh hiĕk hơkat ăn kơ sư tep hiôk 'lơ̆ng. Jơhngơ̆m inh hiôk bơnê kơ Kră Yang, Sư ăn kơ inh lăm sơnăm 'nao hloh kơ đon inh tơchĕng. Lăm tơdrong 'mêm đơ̆ng bơngai mĕ, rŏ kơ pŭ trăp pă đei kĕ hlôi. Jơ̆ 'nâu Kră Yang đei pơlung inh pŭ iŏk, yua kơ inh băt Sư ling lang oei hơdai, chông anhăk păng pơgơ̆r. Bu bu lăm lu bơ̆n gô đei lah jơ noh, gô iung pŭ iŏk. Rŏ lăng, noh jơ̆ pŭ iŏk kơdih, dah tơdrong noh trŏ kơ bơngai bu noh. Mă lei, kơplah tơ'bơ̆p tơdrong arih thoi noh, apinh Kră Yang pơlung lu bơ̆n jing bơngai đei jơhngơ̆m pŭ iŏk. Wă kơ đơ̆ng noh, dôm lu bơngai jŭm dăr kơ lu bơ̆n đei rơnŭk rơnua. Păng lu bơ̆n gô hlôi mơn đei Kră Yang pơgơ̆r tôm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei 'Bă mă 'mêm. Apinh Kră Yang huay kơ jô̆ yo kơ kon, yua kơ lơ wơ̆t kon rơdu, ưh kơ pơ̆n pŭ iŏk tơdrong trăp mă Ih pơjao. Apinh Kră Yang ăn kơ kon đei đon hlôh wao đơ̆ng Ih, đei jơhngơ̆m ăn kơ Ih yua iŏk, wă kơ ba ăn tơdrong hiôk 'lơ̆ng ăn kơ bơngai jĕ kon, păng ăn tơdrong 'lơ̆ng tơpăt Ih đei tơ'bôh. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm măt anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Kră Yang oei chă lu bơ̆n bơngai thoi kơ Abigail, lu bơngai băt kơ mơ̆ng 'mơ̆i, pơwao, păng gô pơm lăm tơdrong hli yom kơ 'Bok Kei-Dei. Rŏ lăng, lăm hnam dơnŏ, tơ anih bơ̆ jang, dah tơ kon pơlei, tơ lăm hnam akŭm, dah tơ lăm lu khul, Kră Yang dan lu bơ̆n tơ lăm tơdrong bơ̆ jang ưh kơ 'bônh, tơdrong pŭ trăp rŏ kơ ưh kơ gah lu bơ̆n. Na đơ̆ng lăm tơdrong noh, Sư krao sơng iŏk lu bơ̆n yak năm hăm đon lui, huay kơ kơdŭn tơrŏng, đei jơhngơ̆m pŭ iŏk hăm đon lui kơnang kơ tơdrong pơgơ̆r Sư. Apinh Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n đei đon hlôh wao, wă kơ băt wă pơm thoi yơ. Apinh Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n đei jơhngơ̆m pơ̆n nuih, wă kơ iung pơm hloi, đei jơhngơ̆m rơmuăn, wă kơ bơ̆ jang hăm jơhngơ̆m 'mêm mơnat. Kơplah lu bơ̆n chu yom yak năm hăm Kră Yang, Sư gô yua iŏk đơ̆ng jơhngơ̆m chu yom noh ăn kơ lu bơ̆n rơnŭk rơnua, tơdrong arih đei pŭn hiôk ăn kơ lơ bơngai jŭm dăr kơ lu bơ̆n. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gửi email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.